Sì, ma è questo. Questo è un bel passaggino. Quello lì com'è rotta. Ottimo. Ottimo.